Seperti biasa. Oh la la. 𠊎哦，𠊎生个用个路過看个記者啊，緊叫緊多人來度啊，佢無到fit哦，毋會到个啊。到買你啊，人都買白ăn，到時間白ăn到不平啊，个人真係買。生个恁很看啊，人泡芙啊，泡芙啊，到買白又白時間了啊，个人真係買啦。哎，每日个生个每恁很講，就你都有毋知啊。食个東西啊，又落無無食，又落奶粉啊，又落毋知麼个東西啊？你啊食東西啊，無保障啊。你啊比如毋講啊，毋講買啊，你啊細貨啊，該下細貨間，係講九拿十拿十，恁个一下个講拔細蟲間。你啊細貨你食糖果个拔細蟲啊，毋怕你頭細蟲咗啊，佢無拔細蟲啊，到買佢分你拔細蟲啊。因為你啊，食个東西又落藥啊，所以你啊，拔毋來哦，个細蟲啊，蟲个殺你都會知啊。呀，食个東西啊，又落無無食，然後一樣東西啊，毋好講个名，毋好講麼个，單講東西哦。該下咧，單个毒樣，開个个蓋樣，你啊，佢單个就生菇，會生黃色个菇啊，該下。你下咧，毋好講開半隻禮拜，開半隻月啊，佢無生菇啊。啊，你蟲个殺你就會知啊。呀，你東西啊，落啊無無食東西啊，對啊。該所以咧，人生毋長命，係因為厲害个東西好啊。係你兜咧，𠊎講啦，毋怕你啊，泡芙啊，毋辦法啊啦，毋怕講你講，食藥會幾好，毋用辦法哦。做麼个會恁樣呢？你每日食無有無食，就屬於你食毒藥，毋辦法好，著無呢？該東西落無無食啊，落奶粉，落毋知麼个東西，該會食死你呢。你每日食啊，你就屬於咧，落食毒藥啊。毋怕你泡芙，毋用辦法了無好啊，無時間啊。呀，毋怕你食買藥，你毋辦法醫生分你好啊。呀，係講你無食，你就無有無食東西啦，啊，你食啊，買有時間个東西啦。你硬係泡芙啊，你硬係講食藥，你就毋會有病痛。你相信係講會難分你啦，呀。啊，你啊，世界是變咯，毋係像該下哦呀，係該下時間咁好。𠊎毋係像之前來講，你啊，細貨毋會拔細蟲。你曉得，因為食東西又無無食啊，你知啊。所以你到了，莫當硬漢，硬漢腸胃了呀，也愛硬漢愛照顧身體了啊。你有鐳無命，也無意思啊，是吧？呀，你講你有啥啊？愛想食買單啥種个啊，愛食，毋食買單啥種个啊，莫食壞人啊，看無啊？也毋係講毋辦法啊。你講落福个人啊，生啊，毋係食藥啊，講會血啊，會麼个咩藥條啊。食个東西話講啊，呀，啊，毋怕你食落福，毋怕你用啊，你食齋个人啊，著無啊？啊，𠊎毋係講个福啊，嘛講食齋東西啊，還係用人家。啊，你个東西恁多落無無食，無麼个想愛食，買就愛食。𠊎這生啊，這个愛食啊，麼个𠊎愛食。但係哦，𠊎舅舅生人食啊，𠊎妹妹人食啊。啊，就係𠊎過敏當來可能有食下過鹹鹹，會血壓毋係恁多。𠊎舅舅生人个搞不，𠊎下過一多定𠊎本事食落去，因為你下過毋係人，雖然佢鹹毋係人，落个毋補了，一多條係本事食落去啊，食个會食，係講針个頭油啊，就食毋落去。血壓生啊，人都嘛會血壓。血壓係食了無無食東西，落無無食東西个，食落个病了。啊，甜尿了，也係食落个東西。該下人恁少頭有血壓病，你也是一天啊講血壓啊，呀，啊，無夫人佢瘦瘦，佢毋會肥佢瘦瘦，佢還血壓啊。你試想哦，呀，甜尿了，生啊甜尿，也毋係大家都甜尿，你食多多藥，呀，佢就會變甜尿了，生啊，跟人甜尿病，哦，血壓無食藥哦。你毋辦法吼，你食你兜東西無買个落無無食東西，你屬於咯食毒藥，你食毋辦法分藥啊。你一食藥是食等你啊，結果變病變甜尿，甜尿還過無藥好醫个，呀。啊，所以愛記得記得，這樣个解釋你兜聽好呀。啊，𠊎還無好心無意个解釋你兜聽啊。這世界變了呀，靠你兜，靠你兜單儕幫你照顧你兜單儕，你兜想愛生長命，你照顧好好你兜啊，莫想食無無食東西，這樣个啦。拜拜。OK。